السلام علیکم شرفدار آک، بڑز بلوچستان نا پروگرام کتاب مڈی ٹی عزیز بیدار نمے بخیر اٹ پائک۔ شرفدار آک، امر کہ نمے سما ءِ کہ منہ وخت مالو بڑز بلوچستان نا چیف ایگزیکٹو آفیسر عبدالقیوم بیدار صاحب خواجہ اسحاق سوز نا کتاب جذبات سوز نا بارو ٹی اسہ تبصرہ اس پیش کرے، اوکا اسہ شعر اس خوانہ۔ اینو ہم نن تو خواجہ محمد اسحاق سوز نا اسہ کتاب اسے سونج رونج ہراکہ براہوئی اکیڈمی آن 2001 و اوکان پد اونا ارٹمیکو آڈیشن 2016 ٹی شائع مس۔ دا کتاب اٹی خواجہ نا غزل آکو اور نمے دا ہم پاو کہ بروک آ ہراکہ براہوئی ادبی سوسائٹی نا رسالہ ءِ دے ٹک او کہ ارے مکمل طور اٹی خواجہ اسحاق سوز نا بارو اٹی مروئے۔ انتئے کہ غزل نا دنیا ٹی خواجہ اسحاق سوز نا مٹ افک، ہندا سوب ءِ کہ اودے براہوئی زبان نا غالب ہم پارہ، کہ ہراوڑ پارہ کہ اردو ٹی غالب نا مثال اف غزل تیٹی، ہندن براہوئی زبان اٹی خواجہ اسحاق سوز ہم کہ ارے غالب نا حیثیت ءِ تخک۔ خواجہ اسحاق سوز نا ہر اسہ غزل بے مٹ ءِ، داکا انتخاب کننگ توبے ءِ موم بتی نشان ایتنگ نا برابر ءِ۔ ای اسہ داکا شاعری اس نما خدمت اٹ پیش کیوہ۔ خواجہ اسحاق سوز پائک کہ ای اوڑا ہراٹہ و او ہم ہراکہ، ای ہم اسٹہ چپ، او ہم اسکہ چپ۔ ای اوڑا ہراٹہ و او ہم ہراکہ، ای ہم اسٹہ چپ، او ہم اسکہ چپ۔ خڑینک کر دو سر نا کہ خن تا وہاکہ، ای ہم اسٹہ چپ، او ہم اسکہ چپ۔ کنے اودے دشمنک دن پر کریسر، ای ہم اسٹہ غپ، او ہم اسکہ غپ۔ نہ ای مرمٹاٹہ، نہ او مرمٹاکہ، ای ہم اسٹہ چپ، او ہم اسکہ چپ۔ تخوک اسکہ تال ہنا میاں پر، تخوک اسکہ تال ہنا میاں پر، بنن دوتیا ٹک ننا است ٹی ئس، نہ ای ٹک بناٹہ، نہ او ٹک بناکہ، ای ہم اسٹہ چپ، او ہم اسکہ چپ۔ بنوکو بروکو کسس اوڑے الو، بنوکو بروکو کسس اوڑے الو، ننے پین اوڑے خنوکس کہ الو۔ ننا است ئنا تے خدا بس خناکہ، ای ہم اسٹہ چپ، او ہم اسکہ چپ۔ دنو اس زراب ئس کہ ہر کنڈ آ تالان ہرانگی ہروسس زراب آک ئسر۔ دنو اس زراب ئس کہ ہر کنڈ آ تالان ہرانگی ہروسس زراب آک ئسر۔ وڑٹ دے ئنا دن کہ او بلبلاکہ، ای ہم اسٹہ چپ، او ہم اسکہ چپ۔ نصر نا خلیس ئس، نہ پین اسکہ غم۔ نصر نا خلیس ئس، نہ پین اسکہ غم۔ ننا است الو اسل ڈکہ اس ہم۔ ننا وخت دن بے خلیس آن ہناکہ، ای ہم اسٹہ چپ، او ہم اسکہ چپ۔ منٹ چوٹ و راستو غزل تینا اسر، منٹ اونا غم تا متل تینا اسر۔ نہ پاریٹہ شیری نہ او غم پڑاکہ، ای ہم اسٹہ چپ، او ہم اسکہ چپ۔ اونا زیب نا ای ندارہ ٹی اسٹ، کنا شوق نا ہم ندارہ ٹی او ئس۔ ای اودے ہراٹہ، کنے او ہراکہ، ای ہم اسٹہ چپ، او ہم اسکہ چپ۔ نما بھاز بھاز منتوار عزیز بیدار ءِ اجازت ایتبو۔ اللہ نما نگہبان۔